Kitabu cha Isaya, muryango wa 20. Unabii dzulu za Misiri na Kushi. Mstari wa kwanza. Kahi za mwaka uryahu, ambao yuyahu muamuri jeshi mubomu ariyehumwa ni Sarigoni, muthawali wa Ashuru, wakudza Ashidodi, akiipiga akiiteka. Bwana wanena kukirira kwa Isaya mwana wa Amozi. Wanena akimwamba, “Vula zo nguwo za magunia na zho virahu virizho maguluni mwako.” Bai akihenda vizho na akinenda huhu bila virahu. Kidza Bwana akiamba, “Here viryahu muhumiki wangu Isaya arizhonenda huhu na bila virahu, kwa muda wa miaka mihahu, here muv̱ano dzulu za Misiri na Kushi. Ndizho muthawali wa Ashuru andizhoathongozha mateka a Kimisiri na mateka a Kushi, ahoho na athumia, kuno ma huhu na mahako ga ko ndze, ili Misiri ingirwe ni waibu. Aryahu mariokuluhira Kushi na kudzionyera Misiri, mandagwirwa ni woga na magwirwe ni waibu. Siku iyo mut'u akalaye ts'i ii ya p'wani andaamba, ‘Lola, kala gaga ndigo garigoapata aryahu at'u furiokuluhira na kuachimbirira mafuokole kula kwa muthawali wa Ashuru, vidze sino fundadima kuthia?’”